Khảm hảư ꞌmá phan ꞌnị ꞌpi ꞌnọng ới. Phải chứ nó hốc mù. Uống lại một cá nó ꞌnị ꞌcọ hăm ꞌmá lụt chắng ꞌhọt ꞌhướn ꞌmá ꞌnị. Có thể sỏng chứ nó. Phải cứ một thả ꞌhứa chắng lại phải là ꞌmá là ꞌmí ꞌhứa chắng lại ꞌmá ꞌpi ꞌnọng. Có đủ chuyến nó sao có bảo khảm nó. Coi ꞌnị. Hăm sẻ ꞌnưng ꞌtun hăn. Sẻ ꞌmá ꞌcọ. Sẻ ꞌmá ꞌcọ. Dơng bón thì Tết rau cau con, đâu nó nư no. Băng pay băng mák ꞌpi ꞌnọng ới. Chứ ꞌmí thì có thể hứa nó. Bye bye. Bye bye. Khái mi ngơi nó. Chắng nó nó. Cưn mả vào cỏ. Hơi chứ, thả khe cái ý đó con à. Mưng háo cưn vào. Sướng này, Nặm Te, ꞌpi ꞌnọng ới. Nả bến phà ꞌnị, ꞌnị ꞌlẹo đảy ꞌmá khảm. Pay phả ya. Pay phả in to đó pay. In xe tô pay dáng pay ꞌnị ꞌva. Sửa ꞌmắn doi hên im, hên ꞌmắn nưng ꞌmắn ꞌnọm, hên lả, hên ꞌmắn ꞌnặn ꞌmắn ꞌnưa, hên pay, pay ꞌtoi ải ꞌhua ꞌmai nó. Và đầu tiên là khắp pay tỏm ꞌnặm, hên ꞌmá ꞌmáu ꞌlẹo. Đủ xe đó, háo hía à? Kỉ xe ꞌsướng pay đi? Hả xe á? Thế đấy, ꞌnhắng song xe đấy nó. ꞌHặp ꞌnớ, ꞌchí báu ꞌlợp ꞌmá ꞌnọ. ꞌHéng ta lo phủ ꞌcốn ꞌnị ꞌtẹ ꞌmí lắc ꞌmí vẳn. Thả vẳng sét tô ꞌcọ pay lai. Sí vẳng ꞌnớ. Thả vẳng ꞌmá, ꞌmá vẳng ꞌnớ. Pay ꞌvặp. Pay ꞌhướn ꞌvặp. ꞌChí pay vẳng ꞌháu ꞌmí ꞌlẹo ꞌquá. Chén, chén. Tô sải con. Ăn nị nả đa, ꞌchái ơi hua chaư, ꞌchái ơi. Ha ôi, ꞌnhính a ꞌnớ ơi ꞌnọ, hên ꞌto ꞌnộc dú nẳng, pay ꞌmạy ꞌchốm cả đi tiêng ꞌtẹ ꞌnớ. Hên ꞌto ꞌhứa pé vải, lai chuông đảy khai, ꞌtẹ ꞌlọ đảy khai khảm. Phóng năm cẳng mẹ ꞌtẹ ꞌluống, ꞌtẹ đo ꞌnớn ơi. Cuông chaư ꞌmón ꞌné dăm, ꞌchu ꞌchớ ꞌhứa ꞌhứa, ꞌtẹ ꞌva ꞌva, ha cứ in ꞌo đé bớng căm, phường ꞌnị ꞌsướng bưở sính sao ꞌtẹ ꞌnớ. Su ꞌcốn ꞌnứ ꞌchưa ꞌchương căn, ꞌlống ꞌhướn pay đưa ꞌtẹ đổ, pay ướng ưa, ꞌme năm phóng nháư ꞌtẹ ꞌluống ꞌtẹ ꞌnớ. Cuông chaư ꞌmón ꞌné hên, ꞌmưa ꞌchớ chiêm chảu, ngắm ba ꞌtếng ꞌchua chảu ꞌchí báu đảy. Đính tảu phường ꞌnị ꞌmá phó giám đốc ꞌtẹ ꞌnớ ơi. Ha ôi, cái ꞌnị ha ꞌtẹ chắng đảy ꞌmá đưa nẳng. Cẳng mẹ ꞌtẹ ꞌluống ꞌtẹ ố ꞌpéng ơi. Hăn ba hên ꞌto phả, táng xe đài chuông cưng ê cẳng phóng năm. Nả ꞌtẹ đuông bỉ, nháư ꞌtẹ đo phả ꞌcọ đảy pá tản. Muôn ꞌmua khảu huôm ꞌpé điêu căn nả ꞌchu ꞌmưa. Ăn ba ꞌmí ꞌcốn ꞌtẹ sau ꞌcọ khảm, ꞌcốn ꞌnị pay sú phường ꞌnớ ꞌtẹ ꞌnớ. Ha ba ꞌnhắng ꞌmí phén ꞌlung kéng ao, sú phường ꞌnớ ꞌchí ha khảm. ꞌCốn đuông năm nháư ꞌtẹ đo ꞌtộc ꞌchu ꞌmự, ꞌmí lai ꞌcốn ꞌtẹ ꞌnớ. Ăn ꞌnị đi ꞌquá ꞌcới ꞌchu ꞌmự ꞌlẹo, ꞌmắn ꞌcọ ꞌchí ꞌcọ pên phiêng ꞌlạ ꞌtẹ đo ꞌtộc ꞌchu ꞌmự báu khát ꞌcốn tôm ꞌtẹ ꞌnớ. ꞌChu ꞌchớ ꞌmắn ꞌcọ ꞌmí đai ꞌhứa kéng ꞌpé bài, ꞌchúm chiêu nua năm ꞌtẹ đo đa. Ha ơi hua chaư ha ôi. Ha ôi, đảy đính khảm ꞌme ꞌnặm ꞌhứ háng 3 pì ꞌtẹ ꞌnớ ới ꞌpéng ơi. Ngắm ba đảy háng ꞌhém dú hưng, ꞌchí báu đảy đính ꞌmá phường ꞌnị ꞌtẹ ꞌnớ. Khái ꞌnị ha ꞌcọ đảy ꞌnhai ꞌmướng ꞌhướn ꞌtẹ ꞌmá dú chăm bản, ꞌlẹo đo ꞌhướn ơi đảy ꞌnhai bản, ꞌmá dú chăm ao kéng ꞌlúa ꞌtẹ ꞌnớ. ꞌMá dú chăm mố ꞌtúng phung pả, ꞌlẹo đo hua chaư ha Ú dơn sum seng nôm lung ꞌtẹ lo ꞌpéng ơi ꞌnọng. Hák ꞌva ꞌnọng ꞌmá tốc căm, ꞌcới ꞌnị ꞌtẹ ꞌsăm sôm sương ꞌná mốc ꞌtẹ lo đảy tốc căm, ꞌcới ꞌnị đảy áo đăng pông ꞌtẹ lo. Hô nông chứ ꞌtẹ, hua chaư ꞌmuôn sao sao, báu chứ đaư ꞌchăn ꞌtẹ lo. Hung căm chảu ỉn khắp ꞌsế chiêu ꞌtẹ lo sum mơ. Su chứ ꞌtẹ ꞌcọ pay bớng hua pé bai, cang băng bơ bưa ꞌtẹ lo đa hák ư. Đảy sót sửa phun khăn ꞌna chôm ꞌnăm phong cắm cang băng ꞌtẹ ꞌnị. Hái ꞌtẹ quần há ꞌtẹ lăng tốc ꞌtẹ ꞌmắn tốc sớn ꞌnăm ꞌtẹ nháư khong ꞌtẹ lo ꞌnớn ơi. Ăn ꞌva ꞌpứng bia ꞌbuôn khí khủm ꞌmắn ꞌcọ tốc sa lom ꞌnăm ꞌtẹ phóng qua theo đồ. Tó hén chảu kin dân là téng mua kin ꞌtẹ đó hák ư đảy khắp ꞌsế diễn hua sớ nớ cuông mang ꞌtẹ lo. Ăn ꞌva hák ꞌcọ báu đảy khắp tản ꞌna ꞌbuôn tong mỏm. Mó sớng ꞌmưa chiêm sưn ꞌtẹ lo. Nón cưn ꞌhứ khắp chiêu săm tô văn cả ꞌtẹ lo đảy pá tản ꞌmuôn ꞌmua ỉn khắp lom ái ꞌtẹ lo. Hung căm há ép lai ꞌvái tứm pay khắp ꞌsế păn ꞌnị. Sín lo hák ơi khắm ꞌva tún ꞌto chảu dú baư. Sư cha ꞌmắn báu ꞌmí ꞌvặn. Sín lo hák ơi khắm ꞌva bun pán ꞌháu khắp khay ꞌmuôn ꞌmướng đom ư ꞌtẹ lo. Khót pá tản ꞌmuôn ꞌmua ꞌchí póng ꞌquám điêu căn ꞌna ꞌnớ ăn ơi. Ha ôi, ꞌván khay ꞌpú mó phung chóp chứ ꞌmắn sau ꞌtẹ lo. ꞌMắn quay tảu ꞌlau đưm ꞌcứn cóp ꞌmá ha ꞌháu ꞌnị hák ư ꞌnọ chứ đaư báu chúc khay ꞌmuôn ꞌmướng hông ꞌháu ꞌtẹ lo. Ăn ꞌva suông thuông áo sau ꞌmắn ꞌcọ ꞌchí bên đảy hiếu sia ꞌmua sín lo hák ơi khắm ꞌva pang ꞌdệt cún văn ta ꞌva pun. Kẻ đeo ꞌháu ꞌcoi ꞌmuôn chaư van. Ăn ꞌva ꞌháu ꞌmí pun kéng pàn khéng ꞌchưa căn đưa sín ơ hua chaư ꞌháu. ꞌCọ tắt sửa sớ ꞌnớ ỉn cuông bươn ꞌmôn ꞌnị ꞌna hák ơi ꞌnọ ꞌháu ꞌcọ 40 pi báu ꞌhế thớng thảu ꞌtẹ ꞌnị. Ăn ꞌva ꞌcứ pá ỉn khắp ꞌvạu khong ꞌhịt văn tay sín ơ ꞌquám đaư ꞌchí ꞌmuôn đeo ꞌháu chướng căn thai ꞌtẹ lo. Ăn ꞌva ꞌmí ꞌvái đaư ꞌchí hôm ꞌháu chướng chứa căn tản sín ơ hua chaư ꞌháu. Ha ôi, ꞌháu khắp ỉn au ꞌchua van báu ꞌnị ꞌna ꞌmính ơi ꞌnọ. Khắp so ỉn au ꞌchua van khay sín ơ ꞌnớ ơi ꞌháu bái tản au ꞌchua lăng ꞌmá sín lo. Lăng ꞌmá ꞌnị tô ꞌkính thảu ké sia ꞌna ꞌháu ꞌchí báu đảy tảu ꞌtoi van pay khắp lai ꞌmướng sia lo. Ôi hák à hák ơi, phảu tót sương tăm đeo ꞌcoi ꞌchương căn pông té ꞌlống. Hảư ꞌmí ꞌvái khắp đaư ín sương ꞌcoi ꞌtố ꞌphạ ꞌnớ cuông ꞌmáng té đô hák ơi, ꞌva ꞌtố ꞌvái tốc té dản báu chóp chaư a ꞌkí ꞌnị. ꞌTố ꞌvái ꞌvốn khí khủm ꞌháu ꞌmắn ꞌcọ ꞌchí chếp chaư mú đung phung pả ꞌchí hảư ꞌtếng ꞌhéng hảư ꞌpi ꞌnọng phủ ngắm ꞌvốn tang ꞌva ꞌnặn. Ăn ꞌva hák ꞌva ꞌchí khắp ꞌluống ꞌnị té chảu ta dản ꞌto ải kéng ꞌnọng đảy bón ꞌquám ꞌchí ꞌkí ꞌnị. Dản ꞌto ꞌmắn pên ꞌnghế tiếng pay tứm ꞌvốn chaư chảu té đô đón ꞌhao tản. ꞌVa ꞌvạu kỉ khót ꞌquám sương ꞌsịn ꞌnặn ê hua chaư ꞌchái ơi. Ăn ꞌkhạy ꞌnị khuôn ꞌchái té ꞌláng tốc phủ chiêm chảu ꞌhứ khói cai ꞌmá đeo đô. ꞌPá hua chaư ín sương ꞌmuôn ꞌmớng đom ư đeo đô, tăm ꞌhéng hảư ꞌpi ꞌnọng ꞌTáy bản sáu hua ꞌsịn đom. Ăn ꞌva ꞌdệt ꞌcốn bản ꞌva ꞌmí khua kéng ꞌmía ꞌhuôm ꞌhiếng ꞌlen pả té ꞌpứng mú ꞌva ꞌpi ꞌnọng sau ꞌcọ ꞌchí báu ꞌtố xiêu pay ꞌmá té đô hák ơi, ꞌchớ ꞌmưa khuôn ꞌchái té dú ꞌkí té ꞌcọ phết chaư hák té đô, ꞌchớ khuôn ꞌchái dú điêu phết ꞌkím cuông ꞌtông té đô. Ăn ꞌva khắp sáư ải ꞌpi ꞌnọng phủ ꞌhịnh ꞌpéng ꞌhưng ꞌhướng pên ꞌthú dú chaư ꞌmứa lai ꞌnư té đô. ꞌKhạy ꞌnị ꞌtứ té đảy ꞌcặc ꞌnghia ꞌhiếng ꞌhuôm phủ ꞌmía ꞌnặn a hua chaư ꞌchái ơi. Ha ôi, ꞌto ꞌhéng tản ꞌluống ꞌchu ꞌmí lai ꞌvái té đô khắp sáư au sáư a ꞌmuôn ꞌnưng ꞌnọm ꞌmự té đô. Ta báu tảu ꞌmứa ꞌpo khắp ꞌquá lom lôm ꞌsịn đo hák ơi, ꞌnọ ꞌcọ báu ꞌmí phaư chả ꞌvạy đa sia suối chếp ꞌnớ chaư chảu té đô. Hák bản a hák cá ꞌnớ ơi, ta ꞌva khuôn hák té ꞌchí ꞌva ꞌsịn ꞌnớ ꞌnọ ꞌva khắp sáư ải sáư ꞌnọng bản ꞌmắn ꞌcọ báu dỏm dú ꞌnớ chaư té ꞌnớ. ꞌChớ đaư ꞌpo ꞌtố chảu hảư sương ꞌsịn ꞌnớ ê hák ơi, ꞌcọ ꞌpưa ꞌquám tiếng tông đin ꞌnặm hảư ꞌpươn đé ꞌlụk té ꞌnớ. ꞌMắn ꞌcọ báu ꞌmí đảy khu ét thửng dú ꞌnớ cuông ꞌtông săng lo hák ơi, ꞌnọ ꞌhụ ꞌto ꞌsứ tón nảu hiák lăng ꞌhéng ꞌnón ăn. ꞌDệt ꞌcốn bản phaư ꞌcọ ꞌchí ꞌsứ sú phua ꞌhuôm ꞌhiếng đen pả báu ꞌchư ꞌquám pá tản. ꞌDệt ꞌchu đa ꞌchí dỏm dú ꞌnớ chaư báu ꞌchư đê hák ơi, khét đê ꞌpuốn cuông tông ꞌtố sia hảư sáng té đo. Hák ꞌva ꞌquám tán tỉnh ꞌnọng ꞌchu báu chét ꞌcốn lả té ꞌnạ hua chaư ꞌchái ơi. Ôi ꞌminh a ꞌminh ơi, ꞌmí ꞌtưa té lai phun ꞌlan báo sau ꞌlắm đé đu ꞌhứa té đô. Khắm ꞌva ꞌháu khắp tản ꞌluống ꞌchu bản thảu ké ꞌcọ ꞌvạy ꞌhụ ꞌphắng ꞌsịn đo, khắm ꞌva ꞌmí săng ꞌhứ dón hák ꞌchái chaư quảng. ꞌMí ꞌtưa khắp ꞌdiến ta ꞌluống ꞌchu ꞌmắn tít chaư ꞌmía ꞌcọ ꞌmí đê hua chaư hák ơi. Hák ơi, ꞌmí ꞌtưa té khắp Cắp ꞌhuốn hả ꞌchu chiêm sí pi cốn ꞌmắn ꞌcọ, ꞌchí phết chaư nảu ꞌcú son phua ꞌhặc lăng ꞌéng khắm ꞌva ꞌquám páo băn ꞌháu bớt tản ꞌluống ꞌchu báu ꞌnua ló ꞌquám. ꞌVa ꞌháu báu ꞌtố ꞌluống bao ꞌluống sao ꞌtẹ ꞌmắn ꞌchí ꞌmí pay băn ta, a, súp ứn hao báu pay tua phén ꞌnịn ôn ꞌtẹ ꞌlô. Hák ới khắm ꞌva ꞌvạy khắp ꞌtẹ ꞌcốn têng ꞌnịn ꞌnặm đé ꞌlụk chảu ꞌtẹ ꞌlô. Hăn ꞌva ꞌquám pá tản ꞌva báu ứn quén khới pay sín ꞌlô. Hák ới khắm ꞌva so ꞌtô ꞌlung mốt au ꞌchu ꞌcốn tông cảm. Hăn ꞌva khắp dán ta ꞌluống ꞌchu ꞌna tít căn hua sín ơ sai ꞌnén ꞌnọi. Hả ôi, ꞌcọ ꞌpưa ꞌháu ꞌcọ ꞌmuôn ꞌtoi bản pang ꞌhới sum sương ꞌtến am. ꞌMuôn tó bản kin ꞌdọn pang đi kháo lả ꞌvắn ê ꞌnưn ới ꞌnọ, ꞌmuôn tó ꞌmướng ꞌhọi hom pú hố ꞌháu sảng ꞌtến am. ꞌMuôn tó bản kin ꞌdọn ꞌtến hăng ꞌmí khong sín ꞌnặn ê, kiẻo kin ơi hua chaư ꞌchái ới. ꞌMí lai ꞌdọn piến peng lá ꞌsứa pang chảu ꞌlô đa. Hák ới ꞌnọ ꞌháu bớt tản pá báu ꞌnị ꞌnít ꞌcốn đaư ꞌmí ꞌtưa pay ꞌlom bản ꞌháu pá kêm hua ꞌtến ꞌlôm. Pay ꞌlom ꞌmướng pá cha ꞌmuôn ꞌtố lai bản ꞌtến ꞌlô ꞌháu tán tỉnh ꞌluống ꞌchu hảư quén lai ꞌcốn sín ꞌnớ ꞌquá kiẻo kin ꞌná hua chaư ꞌchái ới.